बिना मेकअप के चेहरा अच्छा नहीं लगता, ये हाथ पैर ये मुखड़ा अच्छा नहीं लगता। थोड़ा मेकअप भी चाहिए सिंगार के लिए, कि बिना मेकअप के चेहरा अच्छा नहीं लगता। पतोहिया, ए बड़की पतोहिया! का जानी कहाँ गए बड़की पतोहिया हमार। आवत तिनची मोबइलिया लइके, अब कह दी फोनवा कइ दियत वनके खियाँ, बताइ दियत कि हमरे सब आवत हई। कहाँ गइउ दुलहिन? अरे ए बड़की पतोहिया! का आय अम्मा? अरे दुलहिन, तिनची वनके खियाँ फोनवा कइके जनाइ दिया कि हमरे सब आवत हई। अब केहू घरे जाए त बिना जनाए नाई जाए के चाही दुलहिन। बताइ दिया हमरे सब आवत हई, ताकि वनहू सब सजुग होइ जाए। अरे अम्मा, हम तो कही फोनवा किहे होबू, अबहीं फोनवा नाई किहिउ? अरे दुलहिन, हमरे मोबइलिया में चार्जिंग कम बाटे, अपने मोबइलिया से लगाइ नाई लेतिउ। अरे अम्मा, हमरे बैलेंसवइ ना आय ना, का अपने से लगाई? अपने मोबाइल से लगाइ ली, अब्बे तोहार चार्ज कइ दियब। अच्छा ठीक बा, रहि जा, लगाइ ली। जाना चीन्हती नाई है का? फोनवइ नाई उठावती है। एक दाईं अउर ट्राई करा अम्मा, अबकी की जान उठाइ लिए। हेलो। अरे बहिनी, राम राम। राम राम बहिनी, अउर कहा? अरे हम ई कहत हई कि आज हम सब आवत हई देखे तोहरे बिटियवा का। अच्छा अच्छा, आज अउबू बहिनी? हाँ, अब दुलहिन हमरे कहती रहिन कि लड़की ठीक बा, हमइ परसिंद बा, तब हमहूँ आइ देख सुन ली, तब वही लागे अपन पक्की पोढ़ी कइ दी। ठीक बा बहिनी, आवा फिर। चला फिर फोनवा धरत हई, अउ हमरे सब निकरत हई अब। अच्छा ठीक बा, फिर आवत जा। राम राम बहिनी। राम राम बहिनी, राम राम। चला फिर दुलहिन आवा चली, देखि आवा जाए लड़कियावा, अगर परसिंद हुए तब जल्दी बियाहवा कइ लिया जाए। लड़की त हमका बहुत परसिंद बा अम्मा, सीधी साधी एकदम जैसे गऊ। और जानी अम्मा, जैसे अपने छोटकऊ के मेहररुआ छोड़ के भाग गए, वैसे वह अपन मनसेधू छोड़ के भागि आए बा। बस अंतर खाली एतने बा अम्मा कि वकै मनसेधुआ बहुत दारू वारू पियत रहा अउ मारत गरियावत रहा, तब बेचारी छोड़ के भागि आई ही। मुला अम्मा, जादा दिन बियाहवा भए नाई भा रहा, एक्कइ दुइ महीना के अंतर में छोड़ छाड़ दिहिसि। चला तब जोड़ी बढ़िया बा बहिनी, जइसे उहइ तइसे उहइ। अउर का अम्मा, बेसहारा लड़की बाटे, बियाह कइ दिया जाए देवर जी से, कम से कम ओहू घर बसि जाए। त चला दुलहिन, तैयार है कि नाहीं? आवा चली। अरे अम्मा, तैयार त हम सबेरहिन से हई आज। हम ई कहत हई अम्मा, चलत हई त जौन गहनवा वहनवा खरीद के धरे हउ लिहे चली, अगर परसिंद होए त पहिराए वहिराए दिया जाए यही लागे। हाँ, अउर का दुलहिन, लेहे चला, यही लागे चट मंगनी पट ब्याह होइ जाए। चलत हई दुलहिन देखब, अगर लड़की परसिंद रहे, तब यही लागे सगाई फगाई कइके छुट्टी करब। अब बिहान लइके चलब बरात, लियाइ लाउब। हाँ अम्मा, सही कहती है। अच्छा जा, जौन कुल गहना वहनवा खरीदे रहन, वका लायावा, अउर झोरवा में कपड़वा वपड़वा, जौन सड़िया वड़िया लाए ही, वका कुल लायावा, चली। चला अम्मा, लायान कुल सामान। आ दुलहिनिया, आवा, टेम्पुइया आइ गया। सबेरे से इहे भुजिया चुरुवावती है हमार भौजी, अबहीं खाए का नाई दिहिन। चला, इहे तीन भदेला बची रही, इहो हवाइ दिहन। अब खनवा माँगि ली, अबकी जान दिहें। भौजी, ए भौजी, खनवा दइ दे भौजी, भूखी लागी बा। अब त भुजियावा हवाइ दिहन कुल, अब नाय बची बा एक्कौ। तीन भदेला बची रही, उहो हवाइ दिहन। दइ दे भौजी खनवा। का वा हो, का वा, मार गोहार लगाए हयो? ए भौजी, सबेरे से इहइ भुजिया हवावत हई, हमरे भूखि लागि गइ बा। खनवा दइ दिया भौजी, खाइ ली। कुछ करइ का न धरइ का, बहुत तोहरे भूखि लागत है। अउर भौजी, सबेरे से पाँच छ खेप गोबर रहा, ओका लइ गयन बहायन, गयन चरी काटि के लइके आयन, कोयर बालेन, ओकरे बाद कंडी गयन पाथि के आयन, फिर बर्तन माँजेन, खाना बनायन, ओकरे बाद छह भदेला भुजिया हवायन। अब केतना काम कइ ली भौजी? टहलिया त यस गिनावती है जैसे हमरे ऊपर एहसान कइ देहे है। हैं? दुइ टहल कइ दिही त चली हैं गिनती गिनावे। जवन खात हू एक एक थरिया भरि के, कहाँ से आवत है? करबू न त कहाँ पउबू खाए का? काम का न काज का, ढाई सेर अनाज का। खाइ खाइ वइसे मोटान चली जाति हा, का करबू ढेर के खाइके? अब संझा क खायो इकट्ठइ। याह, लागीं बुलुक्का छाँटइ। एक कठरा कपड़ा भय है, जा पहिले कपड़ा उपड़ा धोए के फइलाइ दिया छते पर। अबहीं हमहूँ आपन धोती वोती नहाइ के धरे हई, तिनची नीक के धोयो हमार। ओकरे बाद आइके बर्तन माँज लियो, चूल्हा पोति लियो, तब खाना वाना बनाइके, तब संझा क सबका खवाइके तब खायो। अरे भौजी, बहुत जोर भूख लाग बा, सबेरे से चाहियो तक नाय पिए हई। दइ दिया भौजी, कुछ खाइ ली। अबहीं कलिहाँ रतिया के एक थरिया खाए त रहिउ, कुल खतम होइगा? यही सहूर अब तोहार मनसेधुआ तुहका मार पीट के लाग खदियारि गवा। हाँ, यही सहुरवा पइ। टहली ना करे क कहा इनका, खाली बैठे बैठे खाए के चाही। हैं, तबे ना तोहरे ससुररिया म ठेकान लाग, तबे। पहिले लइ जा कुल भुजिया छत फइलावा, नाहीं झुराए कब? जा भौजाई, कम से कम दू रोटी खाए त देहे होतिउ। जेतना खाई थी ना, ओसे जादा ताना मार मार सुनाई दिया थिउ। हे भगवान, हमरउ किस्मत का जानी कौने कलम से लिखे रह्या। भौजाई क ताना सुने क ताईं यहीं बैठी हई। आज हमरउ किस्मत एतना खराब ना होत बहिनी त का करे कि अब ताना सुनित? भौजाई ना मिलई, यस भौजाई ना मिलई, दुश्मन मिलई भी नौ खई, लेकिन हमसिन भौजाई ना मिलई। हे बहिनी, दुश्मन मिलई सब रहिन, लेकिन हमसिन भौजाई ना मिलई। बिटिया, ए बिटिया! का बा माई? अरे बिटिया, काहे क रोवति हयो? माई रे, भौजी हमका ताना मारती हैं। ताना मारती हैं? केथुआ क ताईं ताना मारती हैं वै? हे माई, कहती हैं, तोर सहुरवे वइसे बा, तबे तो मार के खदियर दिस तोर दुलहवा, तबे तोर ठेकाना नाईं लाग ससुररिया में। अरे बिटिया, तोहार नसीबवइ जरे लायक बा, त काहे ना कहिहैं? कहइ दिया बिटिया, कहइ दिया। भगवान सोझ होइहैं त तोहरो घर दुआर बसि जाए, अपने घरे दुआरे जायु रहिउ। अहे माई, हमका खनवउ नाहीं दिहिन। खाना नाहीं दिहिन? नाहीं माई, कहति हिन एक कढ़ैया खाई लिया थिउ, टहल कुछ नाहीं करतिउ। संझा क खायो, हुए जूनी नाहीं खाए के बाय। जिन रोवा बिटिया, जिन रोवा। भगवान कि हियाँ दियरी बाय, अंधियरी नाहीं ना। हे बिटिया, एक बाति नाहीं जानियो, भगवान भूखे भले उठावत हैं मनई का, लेकिन भूखे पेट सोवई नाहीं देते। ले बहिनी, आज घेराऊ कि हियाँ दुलहिनी आई बा, हमका ढूंढ़ी देहे हईं, लिया इहइ खाइके पानी पी लिया। हाँ माई, लाव खाई, हमरे बहुत जोर भूख लागि बा। लिया खाइ लिया बिटिया, खाइ के पानी पी लिया, अउ ओकरे बाद तिनची बार वार झार के तैयार होइ जा। ऊ का करे के माई? हे बहिनी, एक जगहीं बाति चलाए रहेन, आवत हईन तुहका देखइ। आवत हईन बहिनी, अगर परसिन्द होइ जाए त बियाहवा कइ दियब तोहार, आपन जाइव अपने घरे दुआरे रहिउ। ना बहिनी, कइ दिन हम जिंदा रहब तोहका देखे की ताईं? अउ जनतिन हउ, भाई भौजाई केका हुआ थिन? हाँ माई, सही कहत हया, ना हुआ थिन। देखत हया, भौजी हमका ताना मारा करा थिन। उहै तौ बिटिया, तोहरो घरा बसि जात त हमहूँ तिनची निधरक होइ जाइत। नाहीं माई, रहै दे, हम बियाहवा ना करब। काहे ना करबू बिटिया? का रे माई, ई बता, एक दाईं बियाह किहे रहे है, उ छिन्नी गाड़ा दारू पी के एतना मारत रहा, गरियावत रहा, हमका मार के भगाइ दीस। अब फिर अइसे कइ देबू, अगर उहौ वइसे करे, तब हम कहाँ जाबै? अरे नाहीं बिटिया, सब मनई एक्के खान नाय होते। अब की जवन आवत हईन देखइ बहिनी, बहुत बढ़िया मनई हैं वै सब, बहुत अच्छा घर दुआर बा, संपन्न मनई हैं। उनके घरे बिटिया कौनो चीज की कमी नाय ना, नौकर चाकर लाग हैं, बड़ा बढ़िया घर दुआर बना बा, गाड़ी घोड़ा बा। तुहे कौनो चीज के दुख ना हुए बहिनी, बहुत सुखे में रहबू हुआँ। नाहीं माई, हमका बियाहवा नाय करे के बा, हाँ, हम यहीं तोरे साथे रहब। अरे बिटिया, हम केतना दिन ले जिंदा रहब, तू हमरे साथे रहबू? तू डेरा ना बहिनी, सब मनई एक्के खान नाय होते। हाँ, उ भगवती क लूटा, ओके खटिया निकरि जाए, तोहका एतना मारत गरियावत रहा, इहे जान लिया हमार खून खौलत रहा, यही के मारे तोहार घर हम छोड़ाइ दिहन। लेकिन बिटिया, अब की जहाँ देखत हई, उनके सब बड़ा बढ़िया मनई हैं, बहुत सीधा साधा मनई हैं। तुहका पता है ना, रानी बनाइ के रखिहैं बिटिया, रानी। तू डेरा ना, बियाह कइ लिया, जा अपने घरे दुआरे रहा सुख से। चल ठीक बा माई, जवन तैं करबी तवन ठीकै करबी। त बिटिया, जल्दी जल्दी लिया, लड्डू वड्डू खाइ लिया अउ खाइ क पानी वानी पी लिया। अब्बै वै सब औतै होइहैं। अच्छा ठीक बा माई। हियाँ का खुसुर फुसुर करति हया माई बिटिया? हमका मारे क ताईं प्लान बनावति हया का? हाँ, तुमका जहर दिया थई दूनो जनी। तोहार कौनो बिसवास बा बूढ़ा? का रे बुढ़िया, ई कावा लइके खड़ी है? अरे हमारी मैया हो, चुप्पे चुप्पे तिले क लड्डू खवावति हिन अपनी बिटिया का। मोटाइ के भइँस तो भई है तोहार बिटिया, अउर केतना मोटउबू बूढ़ा तिले के लड्डू खवाइ के? हे लावा, हमइ दिया, लइ जाई हम खाई। कहत हई छोड़े दिहू नाइ, फिर बिगड़िन जाई, बताइ दियत हई। एक त हमरे बिटिया सबेरे से खाए नाहीं दिहू कि एक्कौ कउर खाना खाए देहे हुआ, ऊपर से चार ठो लड्डू पाए है, उहउ छोरे पे लागी है। छोड़े दियो ना, फिर अब्बै तोहार भद्दरा हम उतार लेबै का, जान लियो। हैं, बड़ी भौजाई के निपुअर बानी है। तुहें अस भौजाई भगवान सात दुश्मन का ना दिएँ। अरे तोरे अस बुढ़ियउ केहू का ना दिएँ भगवान, आ अस नंदियउ ना दिएँ भगवान। कंकालिन का जनी कहाँ कइ, का जनी कहाँ बइठी रही नगिनिया, आइ के हमरे कुल घरन का डसती बिआइ। तैं कौनो नागिन से कम है रे बुढ़िया, कम है? दियती है कि ना दियती है लड्डुइया? रुकी रहा, आवा तुहइ दइ दी, आवा तुहइ दइ दी, लइ जा खाइ के मोटा भतारकाटौ। छोड़ती है कि नाहीं? पकड़ के अंगुरिया बइहीं अइठिन दियब तोहार कि तो चलिन जायु। अरे माई रे, अरे दादा रे, अरे बुढ़िया भतारकाटी अंगुरिया हमार तूर दिहिस। अकाई तूर दी का? छोड़ती है कि नाहीं छोड़ती है लड्डुइया? जा बुढ़ंची, तोर खटिया निकारी जाए। चलियो ना, आज बुढ़िया चार कांधे चली जाए। मरि जा बुढ़िया, तब तोहरे बिटिया के हम बताई। अरे तैं का बतउबी, हाँ तैं का बतउबी? हम अपने मरे के पहिले अपने बिटिया के ठौर ठेकान कइ के जाब कि तोरे भरोसा छोड़ के जाब? आज आवत हैं देखवार, अगर भगवान की किरपा से पसंदी पसंदा होइगा त अपने बिटिया के घर कइ दियब, चली जाए अपने घरे दुआरे, अपने घरे दुआरे रहे रानी पुरखिन बन के। हियाँ तोर ताना ना सुने हमार बिटिया। अरे बुढ़िया, सपना ना द्याखु, कौनो जिंदगी में तोरे बिटिया के बियाह होए? हाँ, राम करे देखुअरवे सुलंठी जाएँ, वहीं रहिहे माँ उलटि जाएँ, एक्सीडेंट होइ जाए, मरि जाएँ कुल मिला। देखुआर बलावती है बूढ़ा, ए कइ बियाह होए, ए कइ चपरहिनिया कइ, एक ठो क छोड़ के भाग के आइ बे। गई रही, खदियर के भगाइ दिहिस, अब फिर से चली अहइँ करे बूढ़ा। अरे बूढ़ा, तू केतनौ करा, दुबारा हरदी ना लागे तोहरी बिटिया के। अरे हई मसाहउ, देखियो, ना अपने बिटिया के हाथे मेहंदी लगाइ के देखाएन तो कहियो। वही लागे। हाँ, तोहरे कहे ना होए हमरे बिटिया के बियाह? हमरे बिटिया के हाथे मेहंदी ना लागे? काहे ना लागे, कैसे ना लागे? देखाइ दियब तुहइ लगवाइ के। हाँ, तोहरे मुँह माँ करिखा ना लगाइ दिहन त कहियो बिटिया के बियाह कइ के। अरे जा रे बुढ़िया, के पूछे इनका? हाँ, त रहइ दे। जेका पूछे क होए पूछे, न पूछे क होए न पूछे। कौनो जिंदगी न होए तोरे बिटिया के बियाह बुढ़ंची। कइसे न होए, पचाही, दताही, हई मसाही भतारकाटी? हे माई, भौजी बहुत गरियावथिन, बहुत ताना मारथिन। तू चिंता न करा बिटिया, कौनो खान तोहार बियाह तय होइ जात, कइ दीती, नीके सूके चली जातू, अपने घरे दुआरे रहतिउ। तब इनके मुँह माँ करिखा लागत, लगाइत इनके मुँह माँ करिखा भतारकाटौ के। अच्छा बिटिया, हना लिया लड्डू अउर लइके जा, हुआँ पिछुआरे जाइके बइठ के खाइ लिया। नाहीं देखे अब दताही त फिर आइ के छोरि ले। ठीक बा माई। कहो अम्मा, काहे रिक्सवा पर से उतरि गई? अबहीं त बड़ी दूरी बा लड़कियवा क घर। अरे पतोहिया, देखती नाहीं हए, एतनी पातर गल्ली बा, ओनके दुअरवा कइसे जाए रिक्सवा? हाँ अम्मा, सही कहति अहा, बहुत ऊबड़ खाबड़ हइयो बा। चला अइसे पैदल निकल चला जाए। हाँ, त ओही के मारा त कहनी ही, गड़िया रोक दिया, हमरे सब जाई। हमार समधिन आवती होइहैं, लावा तनी चुन्नी के बिछौना उछौना लगाइ दी। बिट्टी, ए बिट्टी! का बा माई? हे बहिनी, फोवन आइ रहा, तोहार बूढ़ा ऊढ़ा पहुँचे वाली हइन, लावा यहीं पे कथरी वथरी बिछाइ दी। अच्छा ठीक बा माई, ले आवत हई। अरे जल्दी कर बहिनी, लाव हाली से बिछाइ दी, नाहीं अब पहुँच जइहैं तो कहिहैं अबहिन के सब बिछउनवइ लगावत हैं। बस माई, पाइ गेन, पाइ गेन, लइके आवत हई। ले आओ बिटिया, ले आओ, ले आओ, हाली से बिछाइ दिया जाए। हाँ माई। पकड़, एक वोरी तैं पकड़, एक वोरी हम, बिछाइ दिया जाए। कहो हे बुढ़ंचा हे, कहाँ हमार चदरवा बिछावति अहा? केसे पूछ के हमार चदरवा लइके आई हुआ? हे लावा हमार चदरा, चली हईं चदरा बिछावइ। अरे हो देखा, हमरे बियाह वाला पलगवउ ले आए हैं। कहो चपरहिनिया, का करे हमार पलगवा उठाइ लाई? हमसे पूछिहू? हमरे बिटिया के ना घोई रहा, हम लइके आयन है। खरीदे रहिउ बूढ़ा, हाँ? खरीद के देहे रहिउ हमका, जौन उठाइ लाइउ? पलगा हम अपने नइहरे पाए हई, हमार माई दादा हमका देहे हैं, तुहका नाहीं देहे हैं। हे लावा, हम आपन पलगवउ लइके जाब। अरे चदरवा लइ जात रहिउ त लइ जातिउ, तोहार चदरवा गंदा होइ जात रहा। का करे पलगवउ उठाए लइ जाती है? दुइ ठू में नात बात आवत हैं त तोहरे आँखी माँ करकत बा। अउर का बुढ़ंचा करकत त हइये बाटे। हाँ, बियाह करे जाती है बिटिया के। राम करे बियाह कउनो लागे होबइ न करे। भगवान करे जइसे एक ठू टूटि गए, एक बइठी है, वइसे अबकियो टूटि जाए, होए क पहिलेन टूटि जाए। लइ जा है मशीनियौ, लइ जा, लइ जा अपन पलगा डाल ले अपने वही करे। माई, अब काउ होए? कहाँ बइठउबी वनके सबका? अरे, अब का करी बहिनी, एका भतार काटी क जब जनातइ नाहीं न, उठाइ लइके चली जाति बिया, त काउ कही? अब यही, यही भुइँ में बइठाइ देबइ। केउ बा बहिनी? अरे बहिनी, लागत है आइनी गई। अच्छा हे बहिनी, हमइ लागत आइ गई वनके सब, तइ दुरदुआ ली जातिन चिहिया से। हे माई, हमरे डेर लागत बा, का जानी के के आए बाय। अरे बहिनी, केउ आए वाए न ढेर मनई, तोहार बूढ़ा की जान आवे, तोहार जेठनिया, इनहीं दूनो जनी हैं मालकिन, इनहीं की जान दूनो जनी आवे। तइ जा, हम देखित है, बलाउब आदि में। राम राम बहिनी, राम राम। राम राम बहिनी, राम राम। अरे बहिनी, तोहरे वाड़ी त राह बड़ी खराबी बाय। एकदम इहे जान लिया, एक कोस से हमरे सब पैदरे आवत हई। अरे बहिनी, का बताई, हमरे सब प्रधान का वोट दइ के पछितात हई। कहत रहे, "अबकी वोटवा दिया, अबकी सड़किया बनवाइ देबइ।" लेकिन बहिनी देखतिया ह, डेढ़ दुइ साल होत बा, 3 साल जीते। अबहीं ले कहूँ न सड़किया बनी, न खड़ंजा बइठा। कहो हे अम्मा, एनके घर दुआर त कुछ हइये नाहीं न, कहाँ बइठे बइठे क ब्यवस्था करे हैं? अरे, अबे जहाँ करे होइहें, लइके चलबइ करिहें। अउर बतावा बहिनी, आवे वावे में ढेर जादा दिक्कत त नाहीं भए? नाहीं, बहुत जादा दिक्कत नाहीं भए। अब रस्तवइ वइसे बाटे त का करा जाए? अच्छा त फिर बइठा बहिनी, कुछ पानी वानी जाई लइ आई। का रे पतोहिया, न खटिया बिछाई बा, न तख्ता बिछाई बा, न कुर्सी कहूँ देखाति बा। कहाँ बइठे क कहतिया है? अरे अम्मा, हियाँ की जान दूसर रिवाज होए, अपने मुड़वा पर बइठे क कहत होए, कूद के बइठ ही नाहीं जातिउ। अबे भक ते रे पतोहिया, तहूँ गजब बाटे, समधिन के मूड़े पे केउ बइठा थ भला? कहो अम्मा, हमहूँ त कहूँ कुर्सी उर्सी नाहीं देखाति बा, फिर आखिर कहाँ कहतिया है बइठे का? कहो समधिन बतावा, खटिया वटिया कुछ बिछाए नाहीं हउ, आखिर कहाँ बइठी? अरे समधिन, अब का बताई आपका, खटिया वटिया कुल बिछाए रहेन। हमार पतोहिया बड़ी जरखुरही बा, हमरे बिटिया का हरदम ताना मारति रहत है, कहत बिया, "तोहार बियाह न होए, भगवान करे तोहार बियाह टूटी जाए, होए क पहिलेन टूटी जाए।" अब बिछाए रहन खटिया वटिया उठाइ लइ गए, चदरवा खटिया कुल उठाइ लइ गए। अच्छा ठीक बा समधिन, कउनो बाति नाइ न, हमरे सब भुइयें में बइठी जात हई। करे हे दुलहिनिया, समधिन गरीब भले अहइँ, लेकिन दिल के बहुत साफ अहइँ, कुल सही सही बताइ दिहिन, झूठ ऊठ नाय बोलिन एको परसेन्ट। हाँ अम्मा, जब एकै महतरिया तनी सत्यवादी बा, तब बिटियवा भी अइसे होए। हाँ, सही कहत है। अच्छा चल बइठी, अब खुदे देख लिया जाए। अच्छा बहिनी, अब हमरे सब बइठ गए, तिनची बिटियवा बलाइ दिया, देख ली। ठीक बा बहिनी, बइठा, हम बलाइ के लइके आवत हई। कहो अम्मा, एनके घर नाइ न, नाइ न, कहाँ रहा थिन एनके सब? अरे यही मड़ई वड़ई में रहा थिन, गरीब मनई होए, काउ करबइ करे। करे दुलहिनिया, हमरे ई नाइ समझे में आवत बा कि जब एनके रहइ क ताईं घर नाइ न, अउरउ कुछ नाइ देखात बा, त एनका बिटियवा कइसे होए? अरे अम्मा, जवन कहा बा ना, कोयले खदान में हीरा, वइसे जान लिया इनके मड़ई के घरे में उ हीरा होए, हीरा निकरी बाय। बहुत सुंदर लड़की बाय अम्मा, हम देखे हई। देखि के गए रहेन तब त तुहसे कहेन है। अब का जानी बहिनी, अब त देखेन पे पता चले कइसी बा कइसी नाइ। बड़ी देर लगावती हइन जीजी, जल्दी लइके आवती नाय। अरे दखिनहा बहिनी, जेतना बेसबरी से इंतजार तू करती है, ओतने बेसबरी से हमरे दर्शकउ भइया बहिनी इंतजार करत अहइँ कि जल्दी दुलहिनिया आवे, हमरे सब देखी कइसे बाय। त भैया बहिनी लोग, आप सबका दुलहिन देखे क बा, त एकरी ताईं आप सबका करे क परे थोड़ा सा इंतजार। काहे से ई वीडियो का अगला भाग मिले आप सबका देखे का कल। त भैया बहिनी लोग, वीडियो नीक लाग होए त एका अगला भाग कल जरूर देखा जाए, बहुते मजेदार वीडियो बा।